Ami nai mbi ri komaandero nu, onandje okutja omundu ka ina okuungura uriri. Okutja matu hepa okurikota, omundu atu, so we don't go live. Koipaho okunyandisa ko device yarwe u rikote undji, indi mbi tare kutja mai sounda vi. Tuna kumwe, tuna kumwe. Oviṋa mbya uri mba tjanga konde. Yesiena. Oviṋa mbya uri mba tjanga konde. Makuve aruarua. Kunene Regional Council. Is the stage there under you fine? Ya kotoka nu? Keep playing. Ondjana rwa orukwao. Wow. Wa kotoka na. Auja wa eri okwete ngu kwa ouri. Let's make sure that those cables are fine. So the cable, he called me now. Oh, he called. When I was in the phone, he told me, "Keep playing. I want to keep playing." Umwe. Yeah. Oviṋa mbyarwe kave wite. Zero. Kwenye pa onomora ya Steve, nyangu. Ya de minjo we. Oviṋa mbyo mbe na mbyo. Nicola is the one giving problem. Yeah, that's 472. 472. 08 1472 6778. 6778. U ri omundu anene ngoze? Ma ri pamwe erero. Ha? Nyangu siena ka tona ongoze? Ove. Tona. Haiti bingo mako. Pita mokati kwani. Mokondjo. Ha? Mokondjo ngunda ngo. Ayee, mba tjanga ngari. Uize unu? Mara vene orewa. Ni shwe kuna orewa. Majo ko pinge ngove? Sina. Ko pinge ngo? Para te velero indje matu testa ko. Kaita ni. 42. 42, 47. 47. Oh, we play that one. We play that one. Penda wa tjita utjatira mba. Mara hi, mara mimi kwa nani next year. SMS yang punya onomora aja. Ngesi. Kamurabi. Ngesi, mako munene, indu wa kurama. Arikana undji pa nawa. Okapindi ku kirimene imene. Indu ungurire. Ii. Okamene kuihala. Unanyo ofuta ovandu. Emberi. We. Ii. Ichoke. Ojo mbakana no mene. Minu miri vatere. Ovandu kufuta wa. Kandi tjiwa nu. No. Buka. Am I able to use this space? Eh? No. Eh? Yeah. Can I? Use what? This space. Just to put the phone. Eh? Tjirongo, otjiuru tjovimbo komwi, tjovimbo, otjiuru tjovimbo komwi, otjiuru tjovimbo, otjiuru tjovimbo komwi, tjovimbo, otjiuru tjovimbo komwi. Elizabeth, Elizabeth, otjiuru tjovimbo komwi. Tjeka. Olaima, omaika nya ilaima, ndi muna kutja ndo kariri ngaipi. Ndi muna kutja kawa. Tjeka kwa. Ii, ilaima makara imake nya. Aka original. Tula ke monamba wanu ko. What's up? The bass is off. Namba wanu ko. Namba wanu. Namba wanu, namba wanu. Ni mali. Kutana nina. Then you go here. Ningi. Save as. Nya wa can save as, taimo browser. Taima document ningi TopCheri. TopCheri. Ni matano veri kana vatani nginene. Aiya, vatu katuwa ngema ngema inatu. Tunaanga. Hapa hapa. Shongwa shamba tjiri. Nga tji ri mondjira, ni control S. Ngenge ne wa save, wa ninga save as. TopCheri. Toyina TopCheri atulongo nokushinja kwamba naye main artist. Balance again. And send back. Yeah? Oh, the kick is over there. Fix the kick. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Okay. Okay, take it. Okay. Check. Balance ko simaso. Kinga kuka manena. Nuru. Ngira kula. Yeah, natanga. Kushimona. Ovimashina shibaneno line naishi. Yes, yeah. Shepherd. To ding, ya. Shepherd. Ngeke kusuka dinga watu tukuninga ngaha. Ko telegram. Shepherd, utunu. Matuku nawa. Laina ko pene. Atu level o kick yoye, o kick yoye. Atiere nga nduko level kumai kupwi. Okay. Ndiga o kick no bass guitar. Ave vara vitu Katana kisaka shika katanganya tunane tunane bali. Tukakatanga katumba. Ganga. Kubalansa vi? Nga. Noka kuno ke magatoka nga, sokuno magatoka mos. Tukakonga. Then send back. Backward. Yes. Yeah. Kamukarandu wa kwandwite, mangwa to muhiro, kochiro, kocho vandu ichi, kongo mbe mai ningiro neva, kwa to mundo murandu, omuzuko wa kanyama maki. Save. So save and Ngawanga na wasei, asa mos. Kwenye ngeke save. Au bya kukwatwa na meho, kuchambi mundo vindo vivi. Doho kukwatwa ndo matwi, kuchambi mundo. Shinyo mwina kambuli, deho kambuli, lo mambo yo vana. Umauha tja kulihungirira ve hi na tjina tjive tjiwa. Mozanda kukwatwa momundu ka tjihe tji tji nozombumba. Ndwezu yomundu ka ipindwa nomundo tjeri tjomurandu. Varuka nomambo, mambo maesha vi. Varuka nomambo, mambo maesha vi. Ndamba nomambo, mambo maesha vi. Tjimso mundu ka utjitanda ukoka. Tjiva mundu ka utjitanda ukoka. Ai, testing wala kulika tana kuti HDMI 1. Ya tema na. Ivenye kani watema nalo unave, in case unala ono don't timinga. Iya, skole mapero himaneno menaro uyo va wanje. Iya, mambo kenji tonere obushambikari roshima. Iya, to kenji tonere obushambikari roshima. Iya, he, Tjiwa kokutja tjimano mange ha me piti mondjira. Iya. Tjiwa kokutja tjimano tjikariha me piti mondjira. Iya. Mahove, ke pita komeho yandje koye, ke totera komutima wandje koye, esi ukwa inyama. Mahove, ke pita komeho yandje koye, ke totera komutima wandje koye, esi ukwa inyama muni. Mundu barira, eririre, mundu barira, eririre, mundu barira, eririre, mundu barira, eririre, mundu barira. Big Ben. So, can you save us? Kwenye kakale mtoto. Kwete kwinena. So, kupeko big time hapo. Ombeisa i ri kotjiketara, mutu atuka ongoma ndjo rukwao. Tena siena. Paturura kaṋa kombeisa, kongoma, ku nongoma. Paturura nombeisa. Ya. Play. It's already on. Okwiri rukuru. Ashabi, tji ri ko rukuru nu, kaṋa eṋe okupaturura kaṱiṱi. Okay, play. Let him to play. Play something. Nyanda, nyanda. On the keyboard. The problem, those guys, they keep some speakers, they cannot hear properly. They only hear the monitors. Who's wrong again? Big Ben? Cherry. Nandika ingondo kumira ile. Who's this guy? Yeah. Yeah. Come on. Come on. Come on. Shindu. Kurama o lead, ombita no bass guitar. Tenga, ombita ngai hite. Ombita ngai hite. No bass guitar ngai hite. My brother, who's that? Who's in the beat? We have Ben Mutjanga, Big Ben, Top Cheri. Donato, Donato. Yes. Okay. Shindu. Mandela. Sure. Sure. Yes, the leads. Otjirongo, otjikuru otjominongo mbiri. Ovingoto, otjikuru otjominongo mbiri. Otjo otjirongo, otjikuru otjominongo mbiri. Ovingoto, otjikuru otjominongo mbiri. Elisabeth! Elisabeth! Otjikuru otjominongo mbiri. Ovingoto, otjikuru otjominongo mbiri. Elizabeth! Elizabeth! Otjikuru tjominongo mbiri, ovingoto, otjikuru tjo-, kakuru karove, enda inia niambo, kutja kuno vawa, kakuru karove, eh! Mukaka ngombe hanyaraka makombo ya mukunda mpapa ndihari na kahawe. Mukaka ngombe. Mukaka ngombe. Yalo meya movinda itiro umbe. Yalo moko tija itiro tu. Kuyenda kwetu kwa yana kumini ndo kare korupe ngo yando muda tu wakande tu. Mukaka mo. Mbai wiri. Mbai wiri kaka. Mbai wiri. Mukaka mo. Mbai wiri. Sure, sure, sure. Thank you. Thank you. Kwa lino manje, kali ape kwa mikambo. Kwa lino manje, kali ape kwa mikambo. Uya mukwa, kwa mikambo. Uya mukwa, kwa mikambo. Uya mukwa, kwa mikambo. Okay. Amen. Yebo, mic check, 1, 2. Mic check, 1, 2. All the music, all the music, all the music. All the music. Sena. Mike, are you ready? Sure. Andero kini kini, kini kini, pero kini.